Akud ør gwed mi Dhøg Cøl. Wu madh wan wu bënn, kì kajjø di wu bënn aban. Dicyäng, wa døg-a wïye pwøj, kì pe wa døg-a kì yïddi kedi, kì ør gwed mi Dhøg Cøl. Ør gwed mi Dhøg Cøl. Cyäng gwøg áryew men-a pödh, ya köbba ri kwøbbø wör. O ya köbba kinni yø pödh bøla ki tyëny, kì ri kwøbbø wör. De gïn dwaddi kwøbb ba kinni, møgani gø cungi yan kì kenyani, kì pe ba gïj ma døøj kinni o wëy Jwøk gø wëggi yïn kì pyëwí, o yïj yïddi ki yø, men-a otyëny yïn wëy Jwøk. Kì pe wun wë ca kwøb kinni ngan yïddi yïdh me lïng, wïy lïngø. O wänyi kwër nud kì cingi. Yï døøg yij wänyi ni, keløg wëy Jwøk yïddi ki yø, kì bëëd mi, yï døøg men, keløg wëggi yïn, dicyäng, ba kwøb møg-a nudd kì yij wänyi, men-a köbba kì ri kwøbbø rum. Rum. Wänyi Jwøk ca pwönyi kinni, Jwøk kire yïddi rum. Mø rømmi en kì bere. Yï o rum møgani, ba rum mø døøj. Rum møgani, ba rum mø døøj. Yï o rum møgani, gen okän ki døøj. Miye, wa ji møg-a áyïëy køn. Kinni wø nëngi en ki rum mø døøj ka cøg bëëd miye ba cøg mø døøj. Dicyäng, ba cyäng dwäy 19. Wa ya dwäy Köl Dit, dwäy 5, runi di wa ba 2026. Dicyäng, nyingi pwöny, nyingi pwöny ba köbba yi rum, ba kwøb ma kwøb. Dhanhø ma gwed bur Jwøk, me ying pac me cwøl-a Röm. Wänyi nud ma gwed yi jal wun Jwøk, me nying gøn cwøl-a Pøøl. O ágwedø bur Jwøk, ágwedø bur Jwøk me ying pödh me cwøl-a Röm kì wangani. Kwøb me ngeny nud ma gwede piny kì wänyi ni. O kì kelli kwøb møgani, ákööbø kì ri kwøbbø wëli rum. Lidh. Møgani ba oköög kinni, wilu rumi wun. Wilu rumi wun. Anan, menani ba yay akööb, pa dhanh ákyel. Wilu, o menani kì dhøg. Meni en a nyudh kinni kööbø yay. O gïj men a nyudh keri kinni ba yay aköm, ba wun. Wun. Kì ri mini kwøb men a pwönyi yïn, kinni ákyel kì kelli mini kwøb møgani, menani ba mini kwøb wun. Wun, wu ji møg-a pëgg piny kì kal ákyel, o wu pëgg piny kinni wu ca lïng ki pwöny mi dicyäng. Yïn ki dhanhø men a ying budi, anan wun, wun áryew, cwøl kwøb me ba kinni wun, wun, wun. Menani ba ngø, men ba mini kwøb, men ba mini kwøb, wun. Ba mini kwøb, ba ji møg-a köbbi yan, en a wun, wun. Ji møg-a ya köbbi ka gen. Path dhanhø ákyel di, ya köbbi ka yay kì yij pwöny menani. Ya köbbi ka yay. Wun ba ji møg-a kømmi bølli, ge köbbi kinni wun, yï köbbi ka ji me ying bølli. Keløg yï köbbi ka ji me ying bølli, yï ge köbbi kinni wun. Keløg ri dwaddi cïb kelli ji møg-a köbbi yïn. Keløg ri dwaddi cïb kelli ji møg-a köbbi yïn, yï dwaddi ko dog cen mødi. Keløg yï dwaddi ri cïb kelli ji møg-a köbbi yïn. Ca kwøb kinni wa. Wa anan. Keløg yï dwaddi cïb men ca rege wil. O ca dwøg, ca døg kinni wil wa. Ca døg gwøg ba wil wa rumi. Møgani ge ca wil gen. Ka cïb ri. Keløg yï köbbi ka dhanhø ákyel. Ba meni o ca døg-a wil kedi, ca kwøb ka wil. Rumi. Anan, yï ko ca døg-a wil kedi keløg yï köbbi ka dhanhø ákyel. Wil rumi, ba dhanhø ákyel. Ka ngeny gen, anan ca en a käl ngø, wilu rumu wun. Wilu rumi wun. Yï köbbi ka yay. Men, ba en köbbi ka yay. Köbbi ka ji me ngeny, ji me ngeny. Ji áryew, ji ádäg, ji ángwen, ji ábïj, ji ábïkyel, ji ábïryew, ji me cöggi bøgøn. Ji ni gen a käl ngø? Cwøl kì mini köbbi wun. Ji møg-a köbben, a köbben kì pac menani kwan gïn kujjin, de ngänyi wøw kinni da ji. Kì paanani me köbben møgani. Ji ni gen a kømmi kinni ba wun. Wa. Yïn ki yan, ca lunyi gwøg ba, yï ko ca wile ba ngø? Wa. Wa. Keløg ya köbbi ka ber, yan ki dhanhø me ying buda, yï ca kwøb kinni wan. Anan, wan. Ba kinni ya köbbi ka dhanhø me ying buda, a ji áryew, ji ni gen a kømmi kinni wan, wan, wan. Keløg ya kømmi ji møg, yij meni ca gwøg ba gen. Gen a rum gen, gen a köbbi Pøl, kinni wil gen, rum gen. Wilu rumi wun. Kwøb møgani, ge óyoddi yïn kì yij wäny, men-a cwøl-a Rom. Wäny Rom, ying-a yij wun døj. Ba wäny men-a käl bang Gwøg Tyëng Wöd. Wäny ni me cwøl-a Gwøg Tyëng Wöd. Wäny ni ceth ni, wäny-a käl bang gøn en a nying gø cwøl-a Rom. Wäny-a ágwed yi Pøl e gwed tyëng Rom, kwøb møg-a käl yan kì kenyani, kì yij wänyani. Kwøb møg-a käl yan kì yij wänyani, ba kwøb møg-a köbbi kì ri rum. O kwøb møgani köbbi dïngø, ba kwøb møg-a köbbi kinni wilu rumi wun. Ge óyoddi yïn kì yij wänyani, kì gwed 12, kwan 2. En a ri gø käl-a kwøb møgani. Ge ying-a yij kwan 2. Menani ki dhø Cøl, kwan møgani, ge kwøbbi di ki dhø Cøl, 16. 16. 16. 16. 16, ka rebi ki 16, ka rebi ki 16, gwøg adi? Møgani ka rebi gen, gi käl 32, anan 32 ka kibï kömi gøn ki 16, ca gwøg adi? Ca gwøg ba 48. Møgani ge wang angø ki keløg ri pyëj yïn kinni angø wang jammì møgani. Menani ba gïjø men-a ri gø kidi ba kwøb kì ri kwøb rum. Kì ri kwøb rum. Rum. Wilu rumu wun. Wilu rumu wun. Ji møg-a köb ki kwøb møg. Ábëëde ge ba ji me kääl kädhi jur me bän. Ji møg-a köb kwøb møgani. Ji møg-a köb kwøb møgani. Ge bï, ge kääl keli jur me bän. Jur ba ákyel. Ka ngeny gen ni cwøl-a jur. Ge bï ge kääl keli jur me bän. Gen ge ba jur me bän. A rëb kì kej ákyel. Ge göög e ge ba ji me cwøl-a tyëng-a yïëy. Anan tyëng-a yïëy møgani, ge bï ge kääl keli jur me bän, me yï gen di rum me bän thyew. Kì wädi tung me bän. Kì ri yïëdhi bëëd møg-a bëëd gen, ba yïëdhi bëëd thyew me bän. Anan, keny-a rum gen ki rëb kì kej ákyel. E ge kääl keli jur me bän. Anan, ge rëb kì ka ákyel, anan, gïn-a köb, kinni wu ji møg-a bï, e wu kääl keli jur me bän. Da rum ma bëëd ge nud kì yï jur møgani, møg-a kel ge kääl yï wun, jur wun. Jur wun. Jure, cwøl-a ngø, cwøl-a Cøl. Jure. Yï ba jur ngø? Ka kwøb kedh-a Cøl kinni, yï ba jur ngø? Yï ca kwøb kinni yan, ya ba jur men-a nying gøn cwøl-a Cøl. Jur men-a nying gøn cwøl-a Cøl. Keløg yï ba dwaddi kwøbbi bënn gø kinøw. Keløg yï ba nyandhaj, yï ca kwøb kinni yan ya ba nya Cøl. Keløg yï ba nyel jal, yï ca kwøb kinni yan ya ba Ócol. Yan ya ba Ócol, yan ya ba nya Cøl. Bene yuu a kwøb ri. Ka rum en, keløg yuu pyëj kedi kinni de pödh wun ba kun. Anan, o pödh wun lunyi yïn ki kwøb. Kinni yan pödh wøn ba nying pödh wun pöb yïn. Yï cuggi pyëj kinni pödhani ya witung ngø? Pödh wun ya witung ngø? Anan witung ge ba ángwen. Da witung cyäng mwøl, ki witung nyi cyäng bör. Da wang urlwal, da wang wud. Wang wud nyi kääl witung nyi kääl oyøm, menani, wang urlwal, kääl ir yøm, menani nyi kääl tungni, o wang cyäng mwøl ba wang tungø nyi turo yi cyäng kì mwøl, wang cyäng bø tungø nyi kedhi cyäng be but piny. Be but. Anan witungø di yïn lunyi yïn ki kwøb. Kì ka kwøb pödh wun, anan da meg mel cuggi lunyi ki pyëj kinni de pawu ba nying gø cwøl-a ngø? Ka wu nying pawu ki kwøb. Da kwøb kedi, me døøg pyëj yïn kinni yï ba thøgø løngø. Anan, kedhi ca kedh, kedhi ca kedh, kedhi ca kedh, kedhi wëdhen ri wïyi. Ji møg-a bï ge kääl-a käjji me bän, ge kääl-a kelli jur me bän. Jur me yïge di köngø me bän. Anan ji møgani bënn, gen e köbb, kinni wil gen, rum gen. Gen e köbb e nyelani, e jal wun jwøk menani, kinni wil gen, rumi gen. An yuu a kwøbbi gøn bene enen. Wilu rumi wun. Pyëj møg-a ócuggi bënn kì ji rumi kinni árum me bëëd di adwaddi wilø e yï? Árum me bëëd di ngø adwaddi wil? O kwøb møgani ba ngø reb gen ki 16 men-a kääl ya en dicängtïn. Dicäng, da kwan 16 menani. Kwan 16 men ba käddi Cøl. Käddi Cøl møg-a nud angäny, dicängtïn, angäny Cøl bënn, yïge da käddi 16. Acwøl ge ki dhø bwöny cwøl-a omdiyat mø Cøl, yöö men-a kwøb ge dhø Cøl kelli käddi Cøl. Käddi Cøl ga 16, en a kääl, en a kømmi, en a wønge ki møgani, ki kwan 16. Käddi Cøl møgani ga 16, da gïï piny me cugø ki gwøg yi ji me nyän ki beri käddi 16 menani. Ji møg-a ba käddi ni ga 16, ji ócuggi ki gwøg, Ji gø ócuggi gwøg ki bur, me cwøl-a bur pe di wäd. Me cwøl-a bur pe di wäd. Bur pe di wäd menani, keløg-a wiy kwøbbi ya ki kwøbbi, keløg-a kì käddi cøl møgani ga 16. Käddi ákyel, e yïg da pödh me ngeny. Meni, wiy ya kedhe e yï wäny, men-a, meni, käddi men-a cwøl-a wij rek. Wij rek. Wij rek, e yïg da käddi, e yïg da pödh ábïngwen. Pödh ábïngwen. Wij rek menani, men-a yïg da pödh ábïngwen menani. Kì pëggi piny ki bur, kì pödh ábïngwen møgani bënn, mø wij rek, mø käddi wij rek ge ba ábïngwen. Pödh ábïngwen møgani. Kì pëggi piny ki bur, ka kì pac ákyel, nyi muj ka akim ákyel. Pac ákyel, nyi muj ka akim ákyel. Meni wøng-a kinni, e pac ákyel, ca bëëde da ngø? Wij rek meni bënn gøn, ca bëëde da akim ábïngwen. Akim ábïngwen. E wij rek kedø gøn. Anan ca døng-a 15. 15 menani, olunye kedh kinøw. O pödh nyi lunye mujø ki akim, akim, akim. Akim møgani, møg-a okääl kì käjji ni bënn, ga ba 16. Kwan pödhi cøl, pödhi cøl kwan gen ba 90 wij da ábïryew. Pödhi cøl ba 97. Ca bëëde kinni, keløg pödh ákyel, omuji ka akim ákyel, akim ákyel, akim ákyel. Ca bëëde yïe da 97 akim. 97. Menani ba kwan pödhi cøl. 97. 97 møgani, møg-a kääl anan. Menani ba møg-a nudo kiri kwan møg-a pödh møgani bënn, kääd møgani ga 16. Ka døg yi ngäji ka be kwan pödhi cøl ge ba 97. Møg-a ba gwed ki yi wäny. Anan, ji møg-a kääl, møg-a kwany-a ba akim kì kenyani, kwan gen. Keløg kwan gen wädhi yiri 80. Keløg nøg gen wädhi yiri 80. Jini ka kwany gen, o ge lunyi gen ki pëggi piny. Kääd ákyel. Wiy dwøg ya cen mødi. Meni kinni wïj reg yeda ji, pödh møg-a wïj reg ba abïngwen. Pödh wïj reg ge ba abïngwen. Pödh wïj reg menani ge muuj ka akim abïngwen. Pac ákyel, amuj ákyel, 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 gøggi abïngwen. Kinøw, o kääd møg-a ba 15 møg-a døng ge luny ge muuj nøw, ákyel, ákyel kì pac, ákyel, ákyel kì pac. Ka rumi ji møgani bënn ki muujø. E käädani ga 16, ge gø ki ngø ki bur. Ge gø ge cïb piny yï ge da ge ba akut, me cwøl akut mi akim. Møg-a kääl keny ngø, møg-a kääl, møg-a yeny kì pödhi cøl. Ge kwany-a ba ákyel, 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 ákyel. Anan, ge gø gen ki, mi ge gø ge ba ngø, ba bur. O ge pëggi piny kedi, o ge luny gen ki muuj, ki dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel. Ni mi ka bëëd kinni, pödh wïj reg ge ba abïngwen, anan ji abïngwen abï yï gen, kì wïj reg, ji abïngwen abï yï wïj reg. Ji abïngwen ni, ka rëb gen ki ji møg-a bï ge kääl-a kääd møg-a ba pyär abïj møg-a døng, anan ge gø ge ba yay. Yay meni bënn ka rëb gen, ge gø ge ba akut. Akut ni, ge luny ge ki pëggi piny. Akut mi men-a kääl ge ba abïngwen mø kääl wïj reg gen. Ge pëggi piny, o ge muuj gen ki dhanhø ákyel kel gen. Dhanhø ákyel menani, o kïdhi kenyani. Dhanhø ákyel menani o kïdhi kenyani. Anan, ca bëëd kinni, ji møg-a okedhi kenyani, kwan ge ca bëëd ba ngø, 16. Mi ngø, mi akim, møg-a kääl pödh møgani ga, kääd møgani ga 16. 16 menani, 16 menani, men-a møg-a kääl ge ba akim ge kääl-a kääd møgani ga 16. Anan kwan gen, keny-a luny a døggi ki pëggi piny ki bur møg gen, o ge käbbi ka ákyel, ákyel, ákyel. Anan, ge gø ge ba 16. Anan lunyi gø ge ba ngø, lunyi gø ge ba akut me ge kenyani. Akut menani, ba cwøl-a ba jäg. Jäg akim, møg-a røny, møg-a kwany, jäg akim, møg-a kääl pödh, møg-a kwan gen, ba kääd gen ba 16. Kì kenyani, gen ge ba 16. Ge kääl keny ngø? Menani ba yay. 16. Yay ni. O gen ge luny gen. Gen ge 16. O gen luny ge ki pëggi piny. Ge kän, ge käbbi ge ki dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel menani, o kïdhi yi akut menani. Akut me ba dag akut. Kì ri 16 menani, mi akïm. Anan ca bëëd da ákyel kì kelli akïm møg-a ba 16, da akïm ákyel me kwany kelli gen, me kedhi kenyani. Anan, men ni ba wïtung ngø, ba wïtung akïm. Olunye bënn, gïnni gïnni ni, lunyo ki gwøg. Kì ri kwøbbø jøgi pwöny. Jøgi pwöny ge lunyo ki kwany, kì käddi cøl møg-a ba 16. O ka lunyi ge kwany, o ge døg leng nøw, o ge døg ge leng kedi, o ge døg ge myëg ki ji 16 mø ur ge keny. Ka wuth keny ni, ka wuth keny ge ba 16, o ge døg käbbi dhanhø ákyel kedi. Keløg ba jøgi pwöny, anan ge døg käbbi dhanhø ákyel kedi. Ba jal pwöny, ba jak, me ba kääl ngø, kääl kelli jäg møgani. Kääl kelli jäg møgani. O jäg møgani kääl keny ngø, ge kääl ri møgani. O møgani ge bï ge kääl keny ngø, ge kääl kelli pödhi Cøl. Olunye bënn, ji møg-a ba cwäg. Kì nøw. Cwäg lunyi gwøg. Ji møg-a ba bödhi gyer. Ge luny ge gwøg nøw, lunyi ge gwøg nøw. Ji møg-a ba jøg pur. Ge luny ge kan. Ji møg-a a kor mal. Ge luny ge kan. Kì nøw jammì møg-a bän, møg-a nyi göög ki bëri ji. Ji møg-a nyi kwanni ji. Ge luny ge kan thyew. Anan, ca bëëd da ji, me nuti keny ni me ba 16, de bï ge kääl keny ngø, ge kääl kelli jäg møg. O jäg møgani ge bï ge kääl keny ngø, ge kääl kelli ji, jäg møg kwany ji mø pödhi, mø käd møgani ge 16. Ka wuth kì kenyani, møg-a wänhi kenyani. Ki kwan gen ba pyär, ge kääl käd møg-a 16, de jammì møg-a gøg ba jammì me bän, ge ca bëëd ge ngeny kì 16. Kipe ca bëëd da dhanhø me ying wïtung, mi gyer, me gwøg gøn ba dhanhø me jaggi ji møg-a gër. Ji møg-a gø kì kwøbbe kinni pac óger adï ngø. Ca bëëd da dhanhø me nud me gwøg gøn ba kinni pur, ji ópur adï ngø. Gwøg ba gwøg pur. Dhanhø men-a ákyel ca bëëd gwøg ba gwøg gweg. Ji, jammì møg-a kïdhi be pwöny nywøl. Gø bï adï ngø. Anan, ji møgani ka wuth keny ge bënn, gen ojag yi men ngø, gen ojag yi rädh. Ca bëëd ni kinni, bur men ying kenyani, bur men ni, ba bur men a cuggi jagø, a cuggi jagø rädh. O ji møgani bënn, møg-a ying kenyani, ge ba jäg, me yïggi di gwög me bän. Dhanhø ákyel, jagø akïm. Dhanhø ákyel, jagø gwøg pur. Dhanhø ákyel, jagø cwäg. Dhanhø ákyel, jagø ókwër. Anan ji møgani bënn møg-a nuti kenyani, ka wänhi kenyani bënn, ge ba ji, me yïggi di ngänyi wøw me bän. Kì kenyani, ka pëgge piny ki bur. Ka pëgge piny ki bur. Men-a jag, men-a rädh en a jaggi. Anan burni, ca bëëd ba bur me yïëde teg, me dwøng. Ca bëëd ba bur me teg. Kipe, rum møg-a bï, ge kääl a ji me bän. Rum møg-a bï a kädhi, ka a mëggi rädh, ji møgani, ca bëëd ba rum me bän car. Rum møgani, gø ka bëëd ngø, ka bëëd døøj mi Cøl. Yi kenyani, kì wïtung ni, ji ni thyew, ge ca bëëd ba gen, ge lïngi yi ji møgani, ge köbb-a ji møgani, ki jammì møg-a kääl ngø, jammì møg-a kääl piny. A kääl piny kunani. Kì kenyani, keløg a gwøg nøw, ca bëëd da piny, a yal piny Cøl, ca yïddi ki ywöm. Piny Cøl ca yïddi ki ywöm. Kipe, ji møg-a óying óbëëd ki nuti óbuddi rädh bënn, ge ba ji, ma ci yieny, ge yieny a yieny gen, kääl-a e yi ngäny wøw men-a nuddø yï gen. Ge ba ji me ba, ge ba myeg, kinni dhanhø men-a ni, bene dhanhø men-a yïddi ngäny wøw. Dhanhø men-a ni, keny-a otuggi dhøgg gøn e kööb. E muuj ki kwøb, kwøb møgø ni obëëde ba kwøb, me ba kwøb adøj, kipe en ngäny wøw, yïddi ngäny wøw kì wïtung gøn. Keløg da men obëëde ba ngan-a kor, a kor piny. Keløg cwøb kinni men-a ni ba cwøg, jang cwøg. En a nuddø kenyni. Ca bëëde ngäny wøw kinni rum møg-a muuj en, ba rum møg-a okor ngø, okor ji møgani. Obëëde ngäny wøw kinni, keny-a wänhi kenyni, akääl-a keny. O kipe wänhi kenyni, akääl-a ji møgani. O ji møgani, akääl-a ji møg. Yi kenyni en a kääl ngø, en a kääl kwøbbi kinni ca bëëde da rum me nyän, rum møg-a jyääg, rum møg-a jyääg, rum møg-a gwøg ji. Kipe da dhanhø men obëëde gwøg ba gwøg gyër, rum gø bënn obëëde ba kinni piny ogerre di. Da dhanhø men obëëde gwøg ba gwøg kur, ba kinni piny okurre di. Da dhanhø men obëëde gwøg ba gwøg pur, nen-a gwøg pur, obëëde rum kinni á ngø adwat, o gwøg. Rum gø ca bëëde yong butung, butung mi ngø, butung mi rum. Da dhanhø men obëëde ba dhanhø mi kinni, piny orømmi di, piny orømmi di ngø. Ji møg-a nywøl kì yij run men-a ni, kì bang run pyär wïdá abïdäg. Ge ogöggi ge ba ji, me cuggi bï yïddi kääl gen. Anan kääl gen ge ogöggi di ngø. Men-a ni obëëde ba dhanhø men ogöggi kipe kwøbbi ørgwëëd, jammì pwöny nywøl. Dhanhø men obëëde ba jang, wïtung men-a ba wïtung ji møg-a pwöny wöni Jwøk. Ca bëëde nuddø kenyni. Kinøw, kinøw. Yöö men-a ni, räth ca yïddi ki ywöm. O ca bëëde ba räth me teg. Ca bëëde ba räth me teg, kipe ji møg-a ying bur gø bënn, ba ji me ngäny gwed, ba ji me yïggi di gyëdhi gen, ba ji me rum ge cïbi gïj ákyel. Kipe dhanhø men-a rum gø cïbi yi kwøbbi kinni piny orømmi di ngø, o rum gø ying kenyni kedi gøn bong gïn me møg-a gø da gïn-a cie ki gwøg. Dhanhø men-a rum gø cïbi yi kwøbbi kwanni ji. Anan ca bëëde ngäny wøw kinni kwanni ji gø ka di ngø, kì ri run men-a ni, ca bëëde ngäny wøw kinni kwanni ji ri ge med ge ka ngø, o ri ge nwöng ge ka ngø. Anan ca bëëde rum gø ying kenyni, ying wïtung ákyel. Ka bëëde kinøw. Rum, ka pëggi piny ki bur. Bur ni, yi kenyni, bur jaggi räth. Bur ni ca bëëde ji møg-a ying bødhø bënn, ge ba ji me tegi. Ge ca bëëde ba ji me tegi, ge ba ji men obëëde ba ngø, räth kenyi obëëd yïddi teg. Ápa ngø kääl møg-a yan, møgani kääl-a ka pa ngø, ka pa kinni, ka rang yïn ki wänyi kwër. Wänyi kwër ca kwøbbi kì ri jammì møg-a gwøg a jwøk. Jammì ge ba pyël. Wänyi kwër ca kwøbbi thyew kì ri liny men-a nyag. Liny men-a nyag yi cøl, liny men-a nyag yi cøl møg-a yïëy. O liny men-a nyi pädhi kömi cøl thyew. Keløg a cøl møg-a nuti yïëy ba liny me bëëde di ngø. Ji møg-a rang wänyi kwër. Kì ri wänyi men-a cwøl-a Ephesus gwed 6. Ephesus gwed 6. Ka kedhi wänyi ni, oköbbi kì ri liny men-a nyag yi tyëng-a yïëy. Ge nyag ka møg ngø. Ge nyag ka møg ngø. Lääg men-a nyag, a nyag ki cøl, ba lääg me ba pyël. Lääg me ba pyël. E lääg men-a nyag ki cøl. Lääg men-a nyag ki cøl, ba lääg me ba pyël. De lääg men-a ba pyël en, keløg a cøl ri gø ba pyël en. Ri gøn ba pyël en, ba lwøng nyag ki lääg menani ki yuu adyër. Bene gïn-a nudd-a kwøbb-a wäny menani, kinni liny men-a nyag wa, wa ba nyag ka rem, wa ba nyag ka dël, de wa nyag ka jag, wa nyag ka bäny, wa nyag ka ge mat ki dhø cøl ge cwøl-a ba jag. De ki dhø bwøny, ki dhøg møg-a kyel, yï ge ba kwan ge ba käd-a ángwen. Ge ba kwan ge ba käd-a ángwen, käd møg-a nyag-a ji. Tyëng-a yie. Møgani ba kipe kinni, o yïn, rum møg-a dwaddi wil kì kenyani. O yod yïn kinni ba rum me bëëd di dwaddi wil. Keløg gïj menani, keløg ka dhø cøl, gïn mi cwøl-a ákënni keløg. Keløg rum møg, ge ogwøg cøl. Ba a kør, møg-a nudd bënn, mø kinni da ji me jedi ki gwøg. Liny ni ceg-a tyam mø cøl. Men-a a kømmi kinni ji me yïëb ki law, ge ca kwäjji ki law. Liny ni ceg-a tyam mø cøl kipe kinni ca bëëd da, yïg da län, da jammì me gøggi gen. Ji me jedi ki gwøg ca bëëd bøgøn. Ji ba jedi ki gwøg. Kipe ji møg-a ying buudh rödh bënn, ge ca rum, kipe kwøbb-a ngø, kinni ge ca rum ki yïdhi jammì me bän. Men-a ba wïj tung tyëng kwër. Ge ca bëëd ki ngäny wøw kinni wänyi kwër men kwøb møg-a dwaddi pwöny cøl. Kwøb møgani, ba kwøb me bëëd di ngø. Ge be cøl dwaddi reb kì gïj men-a pwöny gen, kì wööd men-a pwöny gen. Cøl dwaddi reb kì ri rum møg-a dwaddi kinni orømmi nywøl bënn møg-a käl, møg-a bï mal. Kipe rum møgani, gen obëëd ba men onënni kinni dug me ge ba dhanhø ákyel. Gen ge ba dhanhø ákyel. Ka bëëd kinni rum møgani ba ge pwönyi gïj ákyel. Ba gïï piny men-a nudd kì ri kwøbb-a ngø, kì ri kwøbb-a wil rum. Kì ri kwøbb-a wil rum. Wili rum. Wili rum. Ba dyër kinni da rum me dwaddi wil. Ba dyër kì løg pëj møgani yï pyëj-a kinni da rum me nudd kì cøl, me dwaddi wil. Wänyi men-a ying cing bur jwøk dicyäng tin. Ca kwøbbi kinni wilu rummi wun. Ba dyër kinni da rum me dwaddi wilø yi cøl. Wu ji møg-a pwöny bënn kì ka ja pwöny obän. Da rum me nudd kì cøl me dwaddi kinni ge wil. A rum møg-a ying yi cøl ba rum me døj bënn bang rum me ba, me cuggi wilø kì rum møgani. Tyëng døngø wang, kì wïtung mi liny, ge gwøg-a gïn mi cwøl-a ákwëë. Ákwëë menani, ba men okyëj ge luth. Ge göögø ki kwöd. Kwöd menani, ba men okyëj tøng. Ge thödhø ngø, ge thödhø tøng. Ge tyëng-a løth. Men-a jam liny men-a bëëd nuddø kì yï gen. De, dicyäng, keny-a diwayøn, wang-a diwayøn, pathi løth møg-a bëëd ki nudd-a wang, a cuggi ji ki kur. Pathi ákwëë møg-a bëëd ki nudd-a wang, a cuggi gïn raj ki kyëj. Pathi kööd møg-a bëëd ki nudd-a wang, a cuggi gïn raj ki kyëj. Da yöö me nyän mi nyag liny. Okwøb møgani. Ka kwøbe kinni, wilu rummi wun. Wilu rummi wun. Pathi wi tung ákyel, a wil rum. Tyëng Catholic, awang, da kor ma cwöb ki ber gen. Adi me kööb gen kinni dhanhø men-a dwaddi kinni ogwøg ba dhanhø me pwönyi wun Jwøk. Dwaddi bëëd, e ba dhanhø me ba nyöm. Kipe ko rum kì ri kwøb gøl gøn. Ko rum kì ri kwøb nywøl gøn. Ama kì wangani, ji bëëd møg-a pwönyi ki wun Jwøk kì wangani, da møg me nyi ci näg, nywøl gen nyi kääl ka ge näg bøl gen. Män gen nyi kääl ka ge näg bøl gen. Adi me pëggi piny, keng men-a cwøl-a Catholic, a pëggi piny kinni ka rum bëëd nøw, ji møg gø ka bøn, ge ba nyöm, o ko løg onäg, onäg ba ket, o bëëd bang dhanhø me yugi me rum ki ber gøn, ko bëëd da dhanhø thyew men orum ki ber gøn. Kipe o ke ba kääl wud. De anan di cängtïn, wud menani, ca lïng yïn kì bøy yøøm, men mi ka lïng pwöny men. Nuddø kì yij wïn mi, e ba ji me pwöny, nuddø kì wïn mi, e ceg-a rang, a mun løg, e ba dhøg, a rum røg ki dhøggi, dhøg Cøl. Men-a nyodhø kinni, wun Jwøk a wädhi yï ji. O dhanhø men ba di wun Jwøk, ca lwängø yi yod gøn, kì bøl kenyani, ca bëëd ba bëëd teg ni mi ka bëëd teg awang yi yod gøn. Men-a nyodhø kinni, rum møg-a bëëd nud, rum møgani ge jwøk, e gïj men-a nud di cängtïn, a cwøl-a bøy yøøm men. Menani en a kääl kwøb kinni, rum møgani ge dwaddi wil thyew. Rum møgani thyew ge dwaddi wil, kipe wunani, ka thany bøy yøøm ka yï gwed, ki gïn nying gïn gwed yïn, gïn pyëj yïn, kì løg yï ngäny rang, gïn pyëj yïn, kì gwed yij bøy yøøm menani, yij gïnani ceg-a løg. Kipe da keny me ba cïb, me nyi løg pëjji. Pëj ni pëj a pyëj yïn. Ca yodi da ji me pwönyi kì ri gïn-a pyëj yïn. Ca yodi kinda me ba gwed kì ri gïn-a pyëj yïn. Menani, ba wi tung wil rum. Awang, yedhi mal ka gwøg gen, a bëëd ba yedhi mal nud, me ba møg liny. O di cängtïn, da yedhi mal, me ba cädhi bong ji me ying yedhi gen, ge ba møg liny. Men-a nyodhø kinni, yedhi liny, ri gø wil en. Keny-a a pwöd Cøl, ki yïëy mal, yi ogøød, a di wur møg-a wur yi Cøl kinni mej ceng-a pwöd, a pwöd-a kì ogøød. Ba a møg-a pwöd kì ogøød. O run møg-a døng ngädhe, yïëy malani, a lunyi thyew ki bënn ka e pwöd. A bï ki kääl keny me bän. Anan, a göggi dïngø, kì løg di bëëd ba tøng-a cing Cøl. Kì wang-a lunyi yïëy mal ni døøg dwöög kedi. Yïëy mal di lwängi gøj piny, di lwängi kelo ki tøng, ka e pädh. Menani ba yïëdhi liny møg-a ri gen, a wil gen. Yïëdhi liny møg-a ri gen, a wil gen. De møgani ki kääl en ka pa kwøbbi kinni, wili rum ba gïn nyi pär gø teg. Wili rum ba gï piny me pär gøn teg. Ca bëëde da ji me nuti kenyni, a kud me jäggi kenyni, ca bëëde a kud me jäggi kenyni. A kud me jäggi kenyni, ba gen ogöög ki ji møg-a ying piny. Gen oyïg-a bëën ya køör. Gen ongänyi køör møg-a nuti kì yij ji. Wa køör ni kääl gen omëggi gen ngø? Omëg gen, ji møg-a leng gen. Anan ji møg-a leng gen, a køør ni lunyi gen kääl, omëg gen, ji møg-a wänhi kenyani. Ji møg-a wänhi kenyani, møg-a kwany keny-a luny ge kääl, ji møg-a luny kedhi kenyani, ge kedhi ngø, ge kedhi kenyani. Ji møg-a wänhi kenyani, bene gen ngø, gen okööbø ki ngø, ki räth. O keløg da rum me dwaddi, me kääl yi räth. Rum møgani ki calo yi ben ki kääl yi gen, o ge luny ge kedh, o ge luny ge kedh, kit kinyi wäthi kenyani. Kipe jammì ri ge wil gen. Jammì ri ge wil gen, yieth møg-a yiel jammì yi ge wil gen. Awang, Cøl ka, wa kwøbb-a, yi kwøbb-a kima, ceg-a ka kwøbb-a kima tïni. Cøl awang ge nyi bëëd kinni dhanhø ka di, gïn me rämø kere, yïge da gïn me cwøl-a tyëd, yïge da jø law. Menani awang. Ka di, da kwøb me nyi bï me nyi kääl pac. Kì wangani, ji møg-a døng, räth møg-a døng ngädhe, da kwøb me nyi bï me nyi kinni, i ka di ji lwøg, ji ka be lwøg nam. E cigg møgani kääl ngø, ge kääl yi räth pac. Anan ni ji lwøg nam kipe ngø da kør me nud. De, di cyäng tin ba kinni, a kør møgani ge yiel a tyëng-a, ge yiel akim. Keløg akim men-a ba gwøøg gen luny ge ki kwany gen. Ka jøøg-a tyëng-a ba, tyëng wun Jwøk, ka gwøøg ge kwany gen. A kør, ca lwäng gen ki yiel. Run møg-a døng ngädhe. Jammì møg-a köög kinni wil rum. Jammì yi ge, jammì ma wil ri gen, me bän. Da kwøb ma kääl pac. Ya be ying jub kì bøl kenyani. Ma kinni ji ko cyäm yïng kì di cyängani. Da cyäng ma be ma kwøb, ma kääl kwøb. Kinni kwøb ni kääl pac. Kinni ji ko cyäm, Cøl ko cyäm yïng di cyäng. Kì wangani, kì bøl kenyani, kwøbani kenni ki ji rum ji pyër. Kipe kinni da nywøl Cøl, ma bëëd yi ki da mal bab, jub. Me ci kyel ki yïng, me ca, ki ca thal, anan da Cøl me bï be cam yi gen, o, anan møgani bï ba ngø. Ji me gïr, cigg møg-a bï ge kääl-a, kinni ji ko cyäm yïng, cigg ni gen opädh kac gen. Meni nyudhø ngø, da jammì ma bï, ma wil rum ji. De ji gïn-a luny rum thyew kinni, wa rum a di ngø kipe kwøb-a gïj men-a døjø ki bere. Pøøl oköög kinni, wil wun rum wun, møgani, dhøø kwøb en, e ba Wë Jwøk a köbbi, e köbb-a ji møg-a bï ge kääl yi jur me bän. Kinni wil ge rum gen. Wil ge rum gen. Kì wi tung mi leny kì kenyani. Wi tung mi leny kì keny. Keny-a ábëën yi Alamtha. Men-a ábï a nyäg ki Cøl. Alamtha wøng-a jammì áryew. Ka kwøbbi kì cwøl alamtha. Alamtha ba twöng, me nyi cam yïdhi thöw. Ka kedhe yi thöw, bong yïdh mi thöw me nyi wïy en. Bwöny, yöö nyi kwäj gen, jwøøg gen, ge nyi kwäj ge lwöng ri gen. Bene a cwøl ge Cøl gen, ge cwøl Alamtha, leny Alamtha. Keny-a ábëën gen, ge bï, bong dhanhø ma wïy gen, ni mi keny-a bëëd kinni twöng meni ka kedh-a be cam ki yïdhi yath, yïdhi thöw, bong thöw, me yïdhi thöw me nyi wïy en. Be ci yi ka cam. Menani ba gïn-a ágöög. Yöö a tyam lenyani, ji ni ge bï ge ceth ka ngø, yi ge da, ge yïdh-a wädhi kyeny, ki pïl yi cing gen. Ki pïl yi cing gen, ge kebbe ngø, ge kebbe muddi Cøl. Kì wangani. Kì ángø lunyi kwany Cøl, yi møgani, en a lunyi gwøg ba gïn cwøl-a cøri kyeny. Cøri kyeny, kwøb kinni cøri kyeny, døg-a yi kyeny møg-a cør piny Cøl. E ge bï, e ge ca bï be näg, e ge bï be näg Cøl. Lwøb men-a nyi mïdhi cing ji møg-a cøri kyeny anan. Lwøb menani ábëëde ba pïl, men-a ying cing Óbwöny, men-a ying wïj kyeny, men-a bï be näg Cøl. Kì wangani. O, ka ákööb Cøl thyew kinni, wa ba ge wädhi kyeny. Ba, keny-a ábëëd ki ca bag, ama wud ka kääl gen, ji kuj wøw, bong dhanhø me kääl ki wun, men-a ba dyër. Kinni kyeny møgani ge wädhi keny ngø? De ji døgi ca bag, ji ca bag, ji ca bag. Wädhi kyeny møgani gen a bag. Kinni ge wädhi panani. Menani thyew ba ngø? Ba yöö mi kuj wøw. Men-a bere nut. De wänyi jø ca kwøb kinni wilu rummi wun. Ka köbbi kinni linye wa nyäg, ka köbbi kì yij wänyi kwër kinni wa nyäg, wa ba nyäg ka ji me rigi di rem, me rigi di dël. Ba wa ji møg-a pwöny wun jwøk. Wa ji møg-a pwöny ji, møg-a pwönyø wa. De menani ba wang-a kinni ji møg-a nut kì yij pac. Kinni yïgi bong gwøg. Yïgi da ji me nyäg ki liny dël, da ji me nyäg ki liny rem. Liny møgani tyëng-a yïëy, ge nyäg-a ri wëy. O nyäg men-a nyäg kì wëy, ge nyäg ka pe gen dhanhø yiel, yïddi ki nënn. Dhanhø nënn. O jø møg-a cïb jwøk ki bër gø piny gø gwøg gen. Menani ba witung mi tyëng wëy, witung mi tyëng dël. Keløg wëy møg-a nut, møg-a kwøb kinni wëy møgani, ge nyi ka ri ji. Wëy møgani ka bëën ngi ge käli ge ying ri ji. Ba men ngø, o jwøk gen. Gø jwøk a jøg law. Ge ba jwøk jøg law. Kipe jøg law ge ying läg ákyel ki wëy møgani, wëy møg nyi ke ji be ke be mudi ji møg-a ákyel. Gø jwøk a ji møg-a nut. Dël, ji me ri gen di rem ki dël. Me ngänyi wøw kinni gen a cuggi ji møgani, ji gen ki kur. O bene møgani kinni a gwøg jal töng, me nyingi cwøl-a Elica. Ábëëde ba wang kì ri wëy, de räth men-a nyi köbb en, nyi ka be yiel møgani kì ri dël. Ábëëde ba wang kì ri wëy. Ábëëde ba wang kì ri wëy, Elica. O dhanhø men-a nyi ke be yiel møgani, ba dhanhø me ying yi dël. A nyi köbb en, dhanhø menani ke be jwøk møgani. O Pøøl thyew. Wang gøn be ba yieb kì ri wëy. Men-a gwed winy menani, kinni wïlu rumi wun. Keny-a ying kì yïëy. Ya köbbe, köbbi rumi kenyani. Rum. Wïl rumi. Wïlu rumi wun. Wïl-a rume. Ka wa ka ba ki rum mø døji. Pøøl ka ying yi yïëy. E ka pödh men-a pac men-a cwøl-a pa na gwed wëny menani. E da jøg-a ábëëd a kyew yïëy ni, yïëy nam menani. E ge dwaddi ri ge kwal kì yïëy ni, ge dwaddi ge bodh. E ge wiye yay menani kinni oyïëy mudu ge thøw gen. Anan Pøøl en a wang gø yieb jwøk kì ri wëy. Ka gïn dwaddi kinni ogwøg ki ber ji, møg-a ying yïëy kinni ge näg, ge mudi gen. Anan a ngø ágwøg, Pøøl ákedhi yï dhanhø men-a ba cwäg, áköbbe kinni gïn-a nyuddi ya jwøk. Ba kinni ji møg-a nut-a ba kew, møg-a kew yïëy men-a ngi ni ge dwaddi pär. O keløg opär, yïëy men ca mud, obong dhanhø me døng. Á ngø gwøg jalni? Thøøl bënn, yäth mø dwaddi kedhi jøgni kinni ge pär gen, ge cung. Bene gïn-a kømmi kinni liny Pøøl, liny rum, ányag en, o da ji møg-a kyel thyew, ma liny mi gen ki nyaath. Cøl piny da käj. Da ji me nun me nyag ki liny käj. Cøl da rämi dël. Dwaddi bëëd da ji me nyag ki rämi dël. Cøl da ji me kuj gwed. Dwaddi bëëd da ji me nyag ki kuj wø mi gwed. Cøl ca jäddi ki yïëth mi ceth gen. Dwaddi bëëd da ji me nyag ki liny yïëth. Nam møg-a cyëb. Ba liny me dwaddi nyag. Yïdhi liny møgani ge bän. De ba kì bang ka yudi ji gyëdhi gen, keny-a kwany ji käjji gen, kinni gwøg menani, ba gwøg mi yay, pathi gwøg dhanhø ákyel. Pathi gwøg pödh ákyel. De ba gwøg mi yay. Bene pwöny mi cäng men, wïlu rum wun, witung dhøg. Keløg yï dwa köbbi dhanhø ji me ba áryew, ji ádäg ge ca köbbi kinni wïlu rum wun. Keløg yï köbbi dhanhø ákyel, rum gø ge lidh yïn, yöö men-a rum en, köbbi dïngø, wïl rumi. Keløg á wu köbbi ki dhanhø, ka kømmi ki dhanhø menani, áyodi kì cän kinni kwøb ni wa ying kegen, á ngø yï köbbi dïngø, yï ca köbbi kinni rum-a áwïl yan. Rum-a áwïl yan. Keløg da yï dwa köbbi ka ber dhanhø, me yï dwa köbbi dhanhø ma wïl rum gøn, a yï köbbi ngan-a ákyeli, dhanhø meni köbbi dïngø, kinni rum gø wïl en, rum gøn owïl en, rum gøn owïl en. Keløg da dhanhø me göög ki gïï piny ma bëëde ba gøgge wä. De gwøg gïj me gane di cängtïn. Yï dwa kwøb ki gøn, yï dwa kwøb ki ber gøn, ce kwøb kinni nget, rum gø owïl en, rum gø owïl en. Rum gøn a wil en. Keløg yï köbbi ka Jwøk, yï bï Jwøk. O da rum me nud me dhäl ki wil yï yï, yï ba lwäng, bong, bong. Nenø yïn yï dwaddi kinni gïn-a wil ge ca dhäl, yï ca bëën Jwøk köbbi dïngø, kì yïn yal Jwøk wil rum á. Yïn a yal Jwøk wil rum á. Jwøk wil rum á. Da rum me nud kì yïa, yï dwa kinni rum møgani ge wil yïn. Wil rum á, anan ba yï kedi. Keløg wu ba yay, yï köbbi dïngø. Wu ba yay, wu ba áryew, wu ba ádäg, wu ba ángwen, wu ba kwan wu ngen, wu ca köbbi di. Wuö, wil rum wøn. O ka áköbbi kinni wil rum wun, ka áköbbi kinni wil rum wun, dwaddi bëëde ki ngänyi yï wun, kinni rum wun dwaddi kinni wil ba rum bëëde di. Kipe yï óbëëd ngänyi wøw kinni rum á wil kì yï ba rum bëëd dïngø. Bene yöö mi kwøb ki dhø Cøl. Wil wa rume. Wil wa rume. Rum wøn a wil wøn. Rum gen a wil gen. Wilu rum wun. Rum gen a wil gen. Rum wøn a wil wøn. Rum gen a wil gen. Ge kän ki rum me nyän. Ge kän ki rum me nyän. Jwøk oköbbi kinni, en rum gøn. Gïn-a ka mal ki piny. Rum møgø nudd yï wøn ki beri, yï ba rum døøj. O keløg yï ba yodh møgani, møgø köbbi kwøb rum møgø köbbi Jwøk kinni rum møgø røm yan ki beri ba rum mer. O wu dwaddi neng ki cöggi bëëd me døøj. Kwøb møgani gø yodi kì wänyi men-a cwøl-a Jeremiah. Gwed 11, kwan 29. Wø cung keny, wø yït kì cäng gwøg ángwen, kì Yal Kwøb Wänyi Kwër. Yal Kwøb Wänyi Kwër. Witaw mi Yal Kwøb Wänyi Kwër, bene keny ni yïd oyie. O ba gïn me døøj kinni yï óbëëd nudd kì kenyani, kì witaw ni. O møgani, møgø yal yï Jwøk. Gø bëëd ge ba døøj kì beri. Kì di pëj, kì di pëj, yï dwa pëj, pëj møgø gø pëj yïn. Keløg da gïj me dwaddi med kì di møgani, kì di wi tung mi en dhøggi kenyani, ba gïj me døøj kinni kwøb yïn. De pè ru teg, o dhøg Cøl ba wa bënn, o gø kì ber gøn. Ba wa bënn, o kwøj. Pwönhani, wäg menani, kenyi ka dhie be pur. Kì yï pwödh, pwödh men-a pur jal pwödh. Nyi ca gwøg mø dwøng car kinni, o pwödh gøn pur ki wäg. O ji møg-a bï be pur. Ge nyi bï ka kwër gen. De gïn-a døøj ma kinni Jwøk en nyi cïb cinge ki kwër. O kwër møg-a cïb ji, cïb ka bere en cïb cing, ka cïb gø cingi ki kwër. Wangi cigg-a yieben. O lum me dwaddi pur wøg. O pur wøg yï ngänyi wøw. Kipe da dyäng. Da adeng. Da adeng o da abar me dwaddi pur wøg. De wëy Jwøk oløg o kedhi pyëwí adeng møgø ni, wëy Jwøk en oyieb wangí, o adeng lidh yïn, en oneng yïn ki tegø thyew, me yab, me dhwøy, me pur adeng wøg. Ka wunge ki lidhø yïn, a yïn. Bene gïj men-a nud cyëgø møgø ni. Wiy medh røw, døj mi gøn obed ki wun, o yïddi kì witaw kì cyäng gwøg ángwen. Amen.